A wuö wïy wøn, bene yïn a yï di ngäny wøw ki jamm-a yethi gen bëëdi wøn. O bene yïn a ngäny wøw ki jamm-a dwaddi kinni wø päddø kì yethi gen. O bene yïn a ngäny wøw ki jamm-a dwaddi o gen ge pudh wäg kì yethi rummi wøn, kì bëëdi mi wøn. Bene yïn wuö a ngäny wøw ki cödhi mi wøn. O bene remmi en a dëmø ki bër wøn kinni wø lwøgø yïn ki rem menani. Yïn a Yëso Krïstø wë, yïn a kööbø kinni bong dhanhø me yede määdø me pärø ki men. Määdø men-a maar wø yïn. Määdø menani ákwøbbø yïn kinni bong dhanhø me yede määdø me pärø ki menani. Yï muujø yïn ka yï thøø kì wädhi árïw. Ka rem ódyëmø kì cinggi, ka rem ódyëmø kì wïji men-a ámyëne ki koodh, ka edëmø kì wang ngedi men-a cwøbbi ki tøng, ka rem ódyëmø kì ri tyeli. Wuö wïya ya kwäjjø kì bøli kenyani, kinni wiy gwøg menani, men-a yï gøn kïdhi yan be gwøg dicängtïn. Wiy dhanhø menani, men dwaddi köbbø kì wööd men. Adwaddi pwönyø kì yij wööd men. Adwaddi päädø kì yij wööd men. Adwaddi kääl wäg kì yij wööd men. Wiy obëëd a yïn, onëngi ki yïdh me lïngi gen. Ka wiy møgí, wiy a kømmø yïn kinni bene wiy ni. Gen a wiyø yïn kipe kinni o møgí ge nyi cïb ki käjji gen kì bëëdi ji. Wiy kwër, jyääg gen. Kì yij pyëw gøn, jyääg gen. Kì yij nënni gøn, jyääg gen. Kì yij rummi gøn. Yïn a Jwøng-a nënn. Yëso Krïstø wë. Amen. Yï madh yan, kì ri nying Yëso Krïstø wë, wöödø mi cyäng menani, ba wöödø men-a di nywag yan kì cyäng wøg-a däg, men-a ényø yi wïn mia, kany-a köbbi yan kì cyäng møg-a pödhø. Kany-a atur yi wïn mia, bene wöödø men-a dwaddan kinni o nywag yan kì cyängani, bene wöödø men-a cung yi nya ényø wïn mia kì cyängani. Wöödø menani, en a kääl ya be nywagø kì kenyani. Wöödø menani, köbb-a yi kwøbbi rem men-a nyi muujø yi Cøl. Ki rem Yëso, ki rem møg-a nyi muujø yi jur møg-a kyel, møg-a nuddø kömi piny. Ya kuj wøw, kanni yïn, yï da ngäny wøw, ki yïëdh møg-a nyi muuj-a Cøl, ki rem. O ge nyi nëngi men ngø? Ya kuj wøw kanni møgani óbëëd ngäny yïn. De Yëso Krïstø wë, bene en ábï ányodh yöö men-a dwaddi kinni wa cädh wa kì yij gøn. Men-a dwaddi kinni o wa cädh wa kì yij gøn. Yïëdh møg-a nyi muuji Cøl kem, ba yïëdh me ngenyø. Rem men-a nyi muuji Cøl, ba nyi muuji gen ka yïëdh me ngeny. O anan, wa bï e keng Jwøk. Wa áyïëy ki Yëso Krïstø wë. En a thøw kì wädhi na riw. Kì bere. Wänyi Jwøk, wa pwönyi en kì dï ngø, kì kwøbbi rem? Cøl, Cøl, ge pwönyi adi, kì kwøbbi rem? Rummi Cøl, bëëd adi, kì kwøbbi rem? O wänyi Jwøk men-a ying cinge en, wa pwönyi en kì dï ngø, kì kwøbbi rem? Menani, ba gïï piny ma døøj, kinni óyod yïn, o yï bï wäg tyew kì cing rem menani. Rem Yëso, a nyi wör wa, kì wörø kinni ya. Wun a nyi mya, møg-a rumø ki ngew, rem Yëso ki re, rumi kuny. Rem Yëso ki re, men-a dëmi kömi piny, a rumi kuny ki røg. Rem Yëso, men-a dëmi ki kömi läb, a rumi kuny kömi piny. Ma e thøw ka peri, ma e thøw ka pere, kipe määd. Møg-a løg wiye, cwinye ywøng ki pere, a ör wäde Yëso ki pe wa. Yëso opär wa ka gïn ngø kì kömi piny? Yïëdi opär wa ka men ngø kì kömi piny? Ngan-a muuj re. Ngan-a muuj re yöö, ba yïëdi me tïrø. Ma wa yiel en yi yurø wa bëëne kì kömi piny. Wun a nyimia, møg-a rumø ki ngew. Yïn ki yan wa rumø ki ngew. Wa ngew ka rem Yëso Krïstø wë. De da kuj wøw me nud, me nud a jyägø kì yïdhi bëëd miye, kì bang ka bëëd kinni nyinge nudi yebø yi wa kì døøj, kì møg-a pwönywa yi wänyi Jwøk kì kwøbbi rem. Keløg yï ba ngör, walà yï ba cän, walà yï ba ngäh, walà yï ba cän. Cyäng-a pädhi yïn piny, da kwër me nyi gwøg kì Cøl. Ki beri nywøli jwøk. Da ónywäg me nyi ngal. E ngal ka nying kwër kinni ba mi nywøli jwøk. Kì kenyani, gïjø menani nudø e yij rum Ócolø, kì yij rum nya Cøl. Cyäng-a ópädhe piny, walà cyäng-a ópädhe tyënge piny, bene gïn-a nyi gwøg yi gen. Kì cyängani ge ca mujø ki rem. Rem menani muj ka nyingi nywøli jwøk. Kinni bene yöö men-a nyi kwër gen. Menani ba gïj ákyel. Ba yöö ákyel kì kelli yïëdh møg-a nyi muuj yi Cøl ki rem, kì pädhi piny. Rem mi ónywäg ádëmø kì cyängani. Ka lunyi bëëne yi cyäng thøø kì yij Cøl, keløg dhanhø óthøø. Dhanhø me ba ying yij law. Da dyel me nyi tøg gen. Dyel menani be nyi ngal. Nyi cigg-a tøg. Ónywäg menani nyi cigg-a tøg ko lwel. Gïti keny-a thøw en. Ócwøl kinni ya ka yieji yïng gøn. Ka yieji yïng gø ka thali. Nyi cigg-a ngwang dhøggi ji. E nyi cwøl ya dyel bäg, menani ba yöö kì kelli yïëdh møg-a ábëëdø e nudø yi Cøl a nyi gwøg gen kì kunyi dhanhø. Da gyën me nyi gøj ge piny thyew kì kuny. Menani ba gïjø men-a ábëëd nud. Menani ba yöö kì kelli yïëdh me nyi mujø yi Cøl ki rem kì thøw dhanhø. Ka bëëni cyäng ywøg, e gen ge ywøg-a ji møg-a árumø ki kedhø kì buti gen. Ba kinni dhanhø men-a ywøg, da dhyang me nyi mujø, wadh me nyi muj, me nyi cwøb kì cyängani, cyäng-a di ywøg. Wadh nud me cwøb ki nying dhanhø menani, dhanhø men-a ywøg. Gïjø menani ba yöö kì kelli yïëdh møg-a nyi mujø yi Cøl ki rem. Ngänyi gen bënn keløg-a tyëng wun wïj gø ywøg. Kì gøl-a tyëng wun, da gïjø me nud me ngänyi gen kinni da dhyang mi nyi männ dhï wïj gøn. Menani ba yöö ákyel kì kelli yïëdh møg-a nyi mujø yi Cøl ki rem. Ngwen gen. Keløg-a da nyel me dwa gwøg ba bäny. Bäny menani nyel dwaddi käbbi ki law mi bäny. Ba ne nyi ca pïdhø ki wadh. O wadh menani ka døng en. O en wadh menani gø kwany en, o kedhi yi tøø, kedhi thø pac. O ywönge kì kunani, e ca kiw. O ji ying kì kundi en. O yï gø nyudh en kinni yan, ya dwaddi gwøg ya ba bänyi mi wun. En a ba bänyi mi rïj menani. Á ngø ágwøg kenyani, kì cyängani, wadhani, wadh-a pïdh en, kì cyängani, wadhani en a ngal. O cam yi yagani, o nyingi kalani cäg-a wadh kïdhi wadh menani. Menani ba yöö men-a nyi mujø yi Cøl ki rem. Bïjø gen, kì cyäng nywøm, da dyëg me nyi kømmi kinni ba dyëg-a dud, kì gøl-a nyan-a nywøm. Ki ka bëëne kinni nyaanani, ge ki nyelani, ge kedh-a ød. Da yïdhi dyel, me nyi dyel nu me nyi kääl ka yïdhi o ngøl. O yïdhi dyel menani, o rebø ki tig møg-a rubø tyel gen. O yï ge wïdø ki pï. Menani ba rem, yïdhi dyel men-a ngøl en, a rubø ki tig, rem-a dëmø kì rig køn. Menani ba rem, ba yöö ákyel kì kelli yïëdh møg-a nyi mujø yi cøl ki rem. Bï kyel gen, keløg-a da jammì me rämø kì dël ji kì kal. Walà da ji me wädhi gen rënyø kì kal. Ge ca kedhø be pyëj-a bëre gïjø men-a nud, a di orang me dwøngø kì kal. Kì cän, ba kinni nyi kwøbbø kinni menani ba ur gøl gen. Nyi kwøb gen kinni ba ur gøl gen. Gen a kän ki räm dël. Gen a kän ki men, gen a wïj dhanhø men wïj gø enyin. Da ngø dwaddi gen. Ba kinni ge dwaddi ngäd ki jammì gen. Pëjji gen dwaddi gur. Ge dwaddi ngäd ki jammì nyi gøggi gen. Meni, bød kanyini, ge ca muujø. E ge nëngi ngø, ge ca ngäd, ge ca ngal. Ka gwøg ge jammì kal gen, jammì kømmi kinni ba jammì pac. Jammì pac møgani, nyi ci nge gen kir. Meni ba yöö kì kelli yïëdh møg-a nyi mujø yi cøl ki rem. Meni ba yöö kì yïëdh møg-a nyi mujø yi cøl ki rem. Ka di dhanhø me röny, e ba jagø kì yij röny mi gøn. Da jammì röny me nud, me nyi kømmø kinni ba jammì röny. Kì kelli jammì röny menani, da rem me dyëm ki yïëdhø me bän. Remi gyen, remi dyëg, menani ba rem a dyëm ki nyingi röny. Menani ba yöö kì kelli yïëdh møg-a nyi mujø yi cøl ki rem. Keløg kinni da dhanhø me ánägø ki dhanhø. Nyi bëëdø käng-a bëre gøny mi gen nuti ki løg. Ka käng-a bëre kinni gøny mi gen nuti ki løg, da gïjø me nyi kømmø gen kinni cwøl-a cwïl. Ba byel a nyi kyel. Ge kyel kan, o ge nyam. Cyäng obëëne kinni ji ni ge ceg-a rep, da dhyang me näg, menani ba rem. Kì kelli ba yöö ákyel kì kelli yïëdh møg-a nyi mujø yi cøl ki rem. Keløg da othin me pädhi piny, ka e ywäng, ca dël ceg, ca nwaay dël ceg ba kudi, ca kiw, ca kiw. Tyëngni, tyëng gøl ni, gïn-a nyi gwøg gen, ba kinni ge ca kedh-a be pëcø kinni, ba ngø a wiy othin menani kiw. O kì cän, ngan-a yïëy kedhi gen, gïn-a ókwøbbe kunani, ba kinni dhanhø menani, ákääl-a ákwäy gøn, walà ákääl-a áwäng gøn, ba käl. De ba kinni, e nying gøn, dwaddi wëggi dhanhø menani, men-a nywøl en, a rang en, a dhälø ki niin en, a dhälø ki bud en. Ka bëëne, e kwër meni ogwøgø, e dwaddi cägi nying dhanhø menani, men-a kømmi en, kì kenyani da rem me mujø gen. Menani ba yöö kelli yïëdhø møg-a rem kì cøl. Ka bëënø, e kwøbb-a röny, rönyø mi ädh. Da jammì a kømmi kinni ba jammì röny, møg-a nyi kääl-a kì thekì. Kì kelli jammì møgani, da rem me nyi käl ki gen kyel. E ba dyel. Dyel menani ca döng kinni dyel ni ba rem. Menani ba yöö kì kelli yïëdh møg-a nyi mujø yi cøl ki rem. Ur bëën møg-a ajyäg, ki møg-a jyäg. Gïjø men-a nudø kì yij kwöng, ba kinni, ka bëëni uwøw. Walà cwïy ji kedhi cwïy. Da wadh me nyi cwöb. E cwöb kinni ba dhï yöm. Nying gø cwøl-a dhï yöm. Wanhani cöbø yømani. Menani ba rem a nyi dëmø kì kenyani. Ka bëëne kinni dhanhø men-a ying pac. Dhanhø men-a ying pac dwaddi kääl wäg. E thagøl-a dwaddi kääl wäg. Thagølani ge ca pëggi piny ki bur. O bur menani, o gen ge ómuuj gen ki dhanhø, kì yï gen, men-a kedhe be o yï ge guddi gen. Ki dhanhø men-a ying wïj kwøm. Dhanhø men-a ákedhen. Menani ba rem. Gïjø menani, cyäng ákyel, kì yij møny møwa kì Makal. Da nyel mø ba ókwërø. O gøl gen dwaddi jäg. O gøl gen ácägi pëggi piny ki bur. Kì keny-a nyi kwäjjø ji, møny møwa men-a nyi kwäj. Ba kinni ókwër menani áköbb kinni, da bur me cungø yi tyëng gul wun, de yïn yï ko kädh yi bur menani. Ókwër-a wa ngøn ácem yi jwøk kinni ko kädh kenyani. Menani ba yïëdh møg-a nyi muuj yi Cøllø ki rem. Kì yij ywøg. Ji møg-a nyi kääl kì yij ywøg, ki ji møg-a nyi kääl kì yij nywöm. A nyi kømmi kinni ge ba jøgi law. Ji møgani kì yij thyëth men-a thyëth gen, da rem me nyi muuj gen. Ge ca ngal ki jamm-a ngal gen, a ba jamm thyëthø kì yï gen. Menani ba yïëdhø, møgani kømmi yan kinni ba yïëdhø møg-a nyi muujø yi Cøllø ki rem. Anan, menani ba yïëdhø møg-a rem kì yij Cøl. Yïëdhø møgani bënn ge ngenyø. Møg-a nud, møg-a ya møn, møg-a ya dhur wïj, dhur ka løg-a ädh men-a ke løg nam. Walà jaag men-a pädh. De walà møn nu me bï. Ba kinni, e kwër men-a nyi gwøg dwaddi bëëd e da gïï piny me ngal. Gïjø men-a ngal en, menani ba rem. Yï o keny-a bëëd yi jyägø kì pa cööd. Yi ka bëëne da ädh me kedhi løg nam. Yi da nyan-a jur ki nyel wäb. Nutø. Me nyi kïdhø ød ki gen ki dël ädh men-a kedhi løg nam. Ød menani mul kömi gen, o ge thøw gen, o nyel wäb menani ki nyan-a jur menani, o ge thøw gen. Menani ba yöö men-a ábëëde nut, a nyi muujø yi Cøllø ki rem. Møgani bënn ba yïëdhi rem. Ka lunyi bënn e wänyi jwøk, wänyi jwøk köbb-a dï, kì kwøbb-a rem, men-a gïn-a cwøl-a rem. Kì yï tyëng-a Yëhud. Kì yï tyëng-a Yëhud. Remø e yï gen, ábëëd e ba gïï piny me nutø kì yij kwöng-a mi gen, kì yij pwöny-a mi gen. Kipe kinni o wäy Yëhud, walà nyi Yëhud, be yï jwøk. Ábëëdø kinni, da rem me nyi dwadø kì yie. Keløg ädh óbään, keløg ädh mi ädh Yëhud óbään, o dwaddi yöm yï jwøk. Ba kinni ca kän ko nywäg wä átegø. O cingi gøn ci bënn kömi wä átegø menani, o köö kinni en árøng, en ábäänø. O áma kööng røg ba thøø, ba kinni en a di thøw. De ónywäg menani en a ngalø ki ber gøn. Ónywäg menani wä átegø menani, en okïdhi be ngal rem gøn, en a dëmø ki ber gøn. Keløg ókwërø árøng. Keløg ókwërø árøng. Gïjø men odwaddi yï gøn, ba wadh. Wadh odwaddi yïe. Ba wadh en okääl en. O wadh menani en ongal, o rem gøn. En a dëmø ki ber orøg mi ókwërø. Ji møg-a nyingi ge can. Keløg da dhanhø kì kelgi me árøng. Gïjø men-a kääl en, e ba gï rem, kääl-a akur. O akur menani ngal, o rem gøn, dëëm piny ki ber gøn. Lidh, rem men-a ädh yï Yëhud kääl-a wädh adäg. O okwërø kääl-a wädh. O ngan-a wang can kääl-a akur. Jamni bënn gen ádäg, ba rem a nyi dëmø, nyi dëëm piny. Jamni ge ádäg, ba rem a nyi dëëm piny. Menani ba gïjø men-a nudø kì yij kwöng mi Yëhud a nyi gwøg gen. Keløg á pödh árøng. Yëhud bënn árøng. O tyëng-a ba pëjji møg-a bur jwøk. Ge dwaddi kinni o ge kwäjji gen, o ge yöm gø yï jwøk. Ki berø tyëng Yëhud bënn. Ba kinni da dhög me nyi ngal gen. Ki beri tyëng Yëhud bënn. Menani ba gïjø yöö men-a nyi dëmø i rem yï tyëng Yëhud. Menani ba yöö men-a nyi mujø i tyëng Yëhud ki rem. Men-a tïnini ba yöö men-a nyi mujø Cølø ki rem. O yï lunyi bënn kedhi yiedh møg-a jur møg-a pädhi Yëhud a nudø kì yij wänyi kwërø. Agweddi ki ber gïn. Ba ke ji møgani ge bëëd thyew. Jwøøg mø kwaj gen. Nyi ceg-a ngäd gen ki rem. Nyi ceg-a ngäd gen jamm-a yïge di rem. Menani kì yï jur møg-a, jur møgani kì wangani. Ba kinni kì kelli jamm-a nyi ngal gen, ba nywøl gen ki ri gen. O møgani gen a kømmi yan kì cyäng møg-a pödh. Kì yij jwøøg møg-a yïëy Solomon. Kinni jwøøg møg-a yïëy Solomon. Jwøøg møgani áwïy a Solomon. O nywøl gøn ngelli jwøøg møgani. Jur møgani mø kømmi piny møg-a bëëd ge cäg ki tyëng Israil. Gen thyew ge bëëdø ge ngal ki rem. Ge ca ngal ki jamm-a yïge di rem. O kì kelli jamm-a nyi ngal gen. Ba nywøl gen. Kì cyäng ákyel da jal me ba ädh. Ákedhi be liny. Kömi bënn yi liny. O liny men-a bï ba käd-a yöw, ba ora yøw gen a reb, a dhøg gen a reb gen, a bï be gøj pa gøn. Ka en, ka e käbbø ki yag wøbø, ka e käbbø ki yag liny me kwan gen, wädhi yemi e bï. Cing ge da pil, e ca gøggi kyew. Yagni cigg-a thøw ken ki kedh-a ba nyag liny. Liny ádhälø ki tyamø kì yï gen. I ba ngø a gwøg gen. Ya nya wäd gøn. Nyel-a di kwany lab gøn. Nya wäd gø menani. Gø galen, ángäl jwøøg gen. Kì bøl kenyani, ka yagi ora yim ábï nyi gøn. Atyem, geri wøng. Menni, ba yiedh møg-a rem. Anan, wa atyëng-a yie Yëso Krïstø wë. Yëso, Yëso, men-a yie yï wa, áceg-a näg, ánäg, águr wäthi en árïw. Ka rem ódëmø kì yij cing gøn møg-a águr ki musmar. Ka wïj gøn kod ki kodh. Ka rem ódëmø, ódyëmø kì ri wïj gøn men-a kodø ki kodh. Ka cwöbø ki tøng kì wang nged gøn. Ka rem ódëmø kì wang nged gø menani. Kipe kinni tøng men-a cwøb yi wang nged gøn. Tøng menani áka min gøn. Keny-a nyi bëëdø, keny-a nyi cwøl-a gëlib. Keny-a di døran mi, keny-a nyi wïni rem. Pathi kinni ókedø. Tyel gøn águr ka rem ókyërø kì ri gøn. Ápwöd, ápwöd, ápwöd ki pwöd me teg car kì kömi gøn, ka kömi gøn ókyër. Yij gøn ákyër, o kömi gøn ákyër, o wïj gøn ákyër, o cing gøn ákyër, o tyel gøn ákyër. Ágøjø ki lodh me teg carø kì wïj gøn. Rem ákyër kì yij wïj gøn. Yëso ba kinni rem gø bënn gøn, rem-a ádyëmø. Bene rem menani, en a ba gëdhi mi ngan-a árøng. Dhanhø men-a árøng. Ba kinni i rem Yëso menani. Keløg orøg mi køn, ba orøg mi rum, ba kinni rem-a ádëmø kì wïj Yëso. Rem menani en olwøgø orøg mi rum gøn. Keløg orøg mi gøn, ba orøg mi cing, rem-a ádëm kì cing Yëso, rem menani en olwøgø orøg mi cing gø menani. Keløg orøg mi gøn, ba orøg mi yij. Ba kinni rem-a ádëm kì yij Yëso, rem menani en olwøgø orøg menani. Keløg orøg mi gø ba orøg mi tyel. Rem-a ádëm kì tyel Yëso, rem menani en olwøgi orøg tyel gø menani. O løg orøg mi gøn, ba orøg mi keny-a lug gø kömi gø ji. Ba kinni Yëso ápwödø kì kömi gøn. Ka rem ódyëmø kì kömi gøn. Wa atyëng-a yie Yëso Krïstø wë, bong rem me dwaddi yie kedi. Bong rem me dwaddi yie kedi, wa atyëng-a yie Yëso Krïstø wë. Rem Yëso árum-a dëëm, ki bere wa atyëng-a árøng. O bene rem menani, en a álwøg wa kì yij cødh mie. O bong dhanhø men-a okedhø lägi jwøk. De ji ókäl-a yi yöö mi rem ni keti gøn. Wa tyëng-a yïëy Yëso Krïstø wë, wa rumø ki ngewø ki rem Yëso Krïstø wë. Wa rumø ki ngewø, ba lidh jamm-a ómi ki ngewø yï. Jamm-a ómi ki ngewø, a ying yï anan ma ómi ngewø. Ka köbbi wänyi jwøk kinni, yï wumø ki ngewø. Yï wumø ki ngewø. O gïjø men-a ámuujø ba köögi mi ngew yïn. Ba rem Yëso men-a ádëëm ki peri. Bene gïjø men-a ákømmø yi Yëso kinni bong dhanhø me yïëde määdø me dwøng kì bøli määdø mi køn. Yi Injil Yohana 15, al-aya 13. Laysa li ahad hubb a'zam min hadha, an yada'a ahad nafsahu min ajl ahibba'ih. Yïn, yï ba mi Yëso Krïstø wë. Yï path ócolø kedi, kì kwøbbi kwöng mi rem. Keløg yï pädhi piny ki nywøl jwøk, e yï ómi yïëy ki Yëso Krïstø wë. Ba kinni bong dyel me dwaddi kedø kì yï. Nywøli jwøk møgani ni ka cwøl gen ge ba nywøli jwøk. Ge ceg-a kääl yïn, o ge thëri jwøk kì keng-a mi jwøk. O ge gyëdh. De bong rem me dwaddø kì yï. Bong rem me dwaddi yï kedi. Keløg nyum mi ogwøg, bong dyel me dwaddi kinni oyïdhi gøn ngøl, orobø ki tig okïdhi tyeli. Nyum mi ámø ki gyëdhø kì ør jwøk. Bong-a keløg da dhanhø ma ákäl yi jwøk kì gul wun, bong-a wadh me dwaddi yï kedi, kinni ba wadh mi wïyi, walà ba wadh mi meyi, men-a ywøk. Bong-a gïjø me ba gïï rem. Gïjø me ba gïï rem me dwaddi yï kedi bøgøn. Bong gïï rem me dwaddø, gïj me yïgø rem me dwaddø yï kedi bøgøn. Ki ba kinni, yï ómi lwøgø ki rem Yëso Krïstø wë. Cyäng ákyel, Jwøk ápëj, e pyëje tyëng Israil, kinni ka ngädu yan ki jamm-a ngal wën bënn. Jamm møgani, ge ba møg men. Jamm-a ngal wën, a ngal wën ka men nyi ngal, ka men nyi ngal, ka men nyi ngal. Jamm møgani, wu ca rumø kinni rem gen, rem men odyëmø kì ri gen. En o wiy yan o ya göggi gïïpiny, ki bër wun. Jwøk okööb kinni kömi piny, ki jamm-a ying yij gøn, ge ba møg-a. Men nyodhø kinni, jamm bënn møg ki rem, ba jamm Jwøk. O anan, Jwøk okööbø ni, kinni e ba dwa gïïpiny kedø kì yï, ma ngäl yi en. Kipe kinni, ba cyäm, ba mädhø ki rem. Ji me okedh yij lägi Jwøk. Dhanhø men okedh yij lägi Jwøk, ba dhanhø men-a rumø ki nywølø nyan. Ka bëëni yöö men-a pödh wa piny yi mëgge. Ba pï ki rem en a lwög wa wäg. A yïddi wa, a bëën wa wäg di, a bëën wa wäg kì yethi mëgge. Da rem ma bï wäg kì yij mëgge, kì bøl keny-a ápödh wa piny. Da pï ma bï wäg kì yij mëgge, kì bøl keny-a ápödh wa piny. Rem ki pï gen a lwög wa wäg, ka wa lwäng-a bëën wäg kì yethi mëgge. Wänyi Jwøk ca kwøbbø kinni, da kwøbbø kinni yïn, da rem ma dëëmø ki beri. O da kwøbbi jwäg yïn ki pï. O jammì møg-a gen-a áyøw, ka yïëge yïn. En o kääl-a kinni o yïn, o wëy Jwøk bï gen i, o yï cwøl kì bøli kenyani. A yï ba nyi Jwøk. Yï ba nyi Jwøk, yï nywøl ki nywøl nyan, kì bang ka yïëy rem Yëso Krïstø wë. Yï cwøl yï ba nyi Jwøk, kì bang ka rumø yïn ki jwägø. Kì yethi pï, kì nying Yëso Krïstø wë, yï cwøl yï ba nyi Jwøk, kì bang wëy men-a áyäng yi. Rem ki pï, men-a lwög wa wäg kì yethi mëgge, ba ngïji kì yij kwøbb-a rem Yëso, men-a dëëmø kì wädhi na árïw ki pï møg-a jwäg wa. Bong rem me dwadd kedi kì yï. Bong rem me dwadd kedi kì yï. Anan, da liny me nyäg, pathi liny ákyel, de liny ca nyäg. Liny møgani, møg-a nyäg gen, ka ji nyi mägi cyäng e bong liny, ka dhuk ka liny døgi cwöbø. Ka ji nyi pëggi piny ka ji lwöbø, ka ji kal bëëd, ka ji kal bëëd. Dhung ákyel, ka liny døgi cwöb ken turu keny ákyel. Jammì ni bënn liny møg-a göög gen. Gïjø men-a göögø kì ngadhi gen, ba wëy møgani, wëy møg-a mädhø ki rem, rem ji. Gen-a dïdø ki mädhø rem ji. Rem møg-a kømmi yan bënn kì yij cøl. Men-a bëëde nyi gwøg gen áwang. Ri gøn áløg gen. Ábï ki yöö meg. Rem menani ábï ki yöö meg. Nyal-a nyi røny e ba beny. Nyi ca pïdhø ki wadh. Wadh menani en onäg, o cam-a yay. Ayøle rïj men wëy di jaag. Anan, áwang, ba wadh a nyi näg. E näg ka nyingi, kinni ba mi bäny. Á ngø adwögø ki yöö mëgg anan. A døge kinni, da yag møgø, ki o møgø, me nyi mujø ki wädhø. Me mujø ki dhøg. A di kwøbbø kømmi yïëy di cyängtïn kinni da cam dhyang. Da nyelli ma mujø ki wath, ma mujø ki dhyang. O dhyang menani, a mëggen kal, a mëggen ji møg, keløg a mëgge o man, wala wëgge yag paanani, dhyang menani, ba kinni bene rem, rem menen, bene rem men. Á nëngø ki nying, kinni cam dhyang. Dhyang á muj a wänget, dhyang á muj a nyanget. O dhyang menani, ka cyäng a cami. O dhanhø menani, cägø ki wör, wala kälø, obëëde yïng a cïb piny ki mal. Ba yööni, gïn menani, men-a nyi gwøg, wath men-a nyi pïdhø bäny. Wath menani, wëyi nyi ngädø bäny. Ka men-a nyi pïdhø ki wath. Bene wëyi møgani gen-a dwöög anan. Kì gen yi gen nëngi nyingi møg. Me cwøl yi gen e ba cam dhyang. Ka yagani ge døgi ge ca kwøb kinni dwaddi lunyi muj thyew. O cägø ki wör. Dwaddi lunyi muj thyew. O ji kööb gen kì ri gøn. Ge ba kinni bäny men-a muj re. Men-a göög ge wadh mi. Ba kinni kì cyängani. Ci ka cägø ki wör. O ci ka gwøg ba jaag. Yïëd a kej gøn kì yij ji møgani. Rum møgani ge dwöögø ki yöö mëgge kenyani. Dhyang á muj. Nyanani, nyelani, á cägø ki wör, á yïddi ki kej gøn, kì rumi ji. Men-a bëëde ba ónywög a nyi tøg. A nyi kwøbbi kinni ba dyel bäg. Á døg kì yi thu møg-a yäng yïëy ngeny en. Ágöggi ánäg ba yöö. Men-a mädh en ki remmi lëyø. Kì cing ji. Ka yudø yïn kinni kì yij thøø. Ka dhöggi ngal. Ka dyëg ngal. Áwang, ábëëde ba ónywög, a nyi tøg. De anan, ágöög e ba ónyöög a tøg. Áwädh a ngal. Ba ngø, ba rem. O bene en di cängtïn a yudi. Kinni kì kej kwäjji men-a kwäjjø ki jwøk. Kipe kwøbb-a thøw ngan-a ni. Kwøbb-a jal-a ni. Ji ca lïngø ki wödø kinni obëëd da kwäjji keny-a ni. Rem a nu ceth. Rem e menani. Rem, yi gøn á med en. Á døge da ónyööge me ci näng ki nyingi thøø. Á døge da wädhi me nyi näng ki nyingi thøø. Ki ya ngø? Kinni ya karam mi dhanhø ágwøg. Menani ba yöö men-a cwøl rem mø yï wun. O ba rem ki dyër. O ba yïëy yï wu kinøw. Men-a keløg da dhanhø mø kööbø kinni ya gøl. Ma yöö yïngi thug. Ji me gïrø kì yi kal kenyani ge ca pär mal. Kinni yï ceg a dï ki kwøb møg. Dwaddi bëëd da rem. Dwaddi bëëd da rem me di piny. Anan, thu møg-a nudø kì yïëy di cängtïn, thu møgani ba rem. A käl en kì yïëy. Ki yïëdhi me bän. Gïjø menani wa tyëng-a yïëy, dwaddi cungø kì yïëy. Bøngø ji. Me nyi cïb pëthi gen kinni, de kedhi be cam kì kej thøø. Kipe yïng menani, gï cam ni. Gø cuggi thøøl a gøl gøn. De kì bang ka bëëd kinni ba rem a dwaddi. Ka dyëg ca bäng piny kì cyäng thøø menani. Gølani kän ki dyel. Gølani kän ki dyel. Gølani kän ki wath. Gølani kän ki wa. Jamm-a kääl. Jamm rem. O rem dëëm piny. Ki nying thøø. Ba nying thøø. Ba kinni yay menani ngenyø. Yay menani ba lwängi cam. De dwaddi yïddi ki jammì gïri me ngal. O gø cyäm ki yïng menani. Ba yöö mi kinni onyøg men-a bëëd nyi ka tøg. Á døggi ba onyøg a ngal. Á göggi ba wädh a näg. Men-a ábëëd kinni ba ywäg a nyi gwøg gen. O gen nyi näg gen ki dhög ki nyingi ji møg-a thøw. Álunyi dwöög mal ki yöö megø yi yie. Kì yi buri Jwøk. Kinni wa dwa gwøg ki salawat mi zikra sanawi mi dhanhø men-a ákälli Jwøk. O kì yi salawat menani, ba kinni rem dwaddi dëëm. Kì yi salawat menani ya rem a dwaddi. Zikra mi, zikra sanawi bas, en a dwaddi. A dwa gwøg. De ba gwøg e bong rem. Rum a bï mal kì yi rumu ji, ba kinni zikra mi wïy gøn ba cu gwøg yi gøn. Zikra mi may ba cu gwøg yi gøn. Zikra mi tyëng ba cu gwøg yi gøn. Zikra mi jal gøl ba cu gwøg yi gøn. E bong gïï piny me ngal en. Rum møg-a bï mal, ba rum ngal. O da ji møg-a ka nan, me ci cir. Da wëy me cir ji. Kì yij ni ni møg gen. Ge ca läg, e ge läg e tyëg-a áum ki thøø. Ama tyëngani gø nu di gøg gen, bong rem ma ngal gen. Bong gïj ma ngal gen mø ba rem. Ywøg, men-a nyi ywøgø yi Cøl. Keny-a ywöng gen ki beri ji møg-a thøw. Ba kinni ge dwa gwøg ki gïï piny kinni ge däng, yi ge däng gen ki ji møgani. Ba kinni ji ni kïdhi keny døj, kì bang-a dhög mø ngal gen. O ji ni, ge göggi ki keny døj ki beri gen, gen tyëng-a döng kömi läb. Anan, kwøbbi zikra sanawi ábï. O men-a átwöj. Kinni dwaddi bëëde da jammì me ngal. E kwøbbi zikra sanawi men dwa gwøg. Ba wëy møgani. Wëy ábëëde göggi a nyi nëngø tyëng käl wun-a wang kì ywøg. En a dwögø ki yöö megø nan. E käl-a gøddø mi kwøbbi kinni ji dwa kwäjji Jwøk. Ba zikra sanawi gwøg. Zikra sana e da gwøgi, e gwøg ka rem. Gïjø menani, dwaddi wïlø yi wun. Tøgø kì yij bëëdø mi tyëng-a áyïëy. Yïng-a ba dwadd yi cug. Yïng-a ba dwadd yi cug. O de bëëdi kinni, dwaddi kinni rem dëëm piny. Menani, Wuödø men-a pwönyi en. Ya dwaddi nyudh gïj men ba dyër. Kipe kinni ya ba kwøb kinni dhanhø men-a ánëng gïjø men-a ámëggi, keløg ko muj en. Menani, ba ryäg-a kääl kömi ji. Ya dwaddi nyudhi ki yöö men-a ba dyër. Kinni bong rem me dwadd yi yïí këti. Yïn a nyi Jwøk. Bong rem me dwadd ki nyingi jal gølli, men-a áum kedhø kì kömi läb. Bong rem me dwadd ki nyingi tyëng wun, men-a áum kedhø kömi läb. Bong rem me dwadd këti ki nying wïyi, walà nying meyi, men-a áum kedhø yi kömi läb kenyani. Bong rem me dwadd yi yïí këti. Bong dyel me dwadd yi yïí këti. Bong gyën me dwadd yi yïí këti. Bong dyel me dwadd yi yïí këti. Kipe kinni, rem Yëso ádëmø ki beri yïn, yï óum lwøgø yi yie. Cyäng ákyel, jøg døng gøl wøn, jøg døng wa. Menani, köbba yi kwøb rem. Ya ying-a Khartoum. Ge pëgg piny kal. Ge ca waj. O ya bënn kal kenyani. Ge pï kal nu kal. Ka ya kedh ka ya pëgg bur gen. A pyëj gen, pa wøn alel. Da keng nyiedh adö. A pyëj gen, ya wun anan, kadi nyimi wøn me yaj. Ba kenni da dyel. Me nyi muuj e ba dyel nyiedh. O dyel menani, ka kwany wen, o yïdh o ngøl wun. O rem men-a kye kì yïdh gøn. Em ni løg wun. O re bu pï. O wiy wun yi nyan-a pëggen. Nyimi wøn. O wu lam wu köbbi ka men ngø, wu köbbi ka nyiedh adö. A köbbi gen ya, a pyëj gen kinni. Ya anan wiy-a Khartoum. Nyiedh adö nuddi Khartoum keny. O nyiedh adö thyew nuddi räng. Ama jø paw thyew, ya wiy-a nuddi räng thyew. O nyiedh adö menani, nuddi thyew kì Makal, Malakal. Ama ya wiy-a thyew nuddi Makal. Kin menani ba kwöng. Kì kenyani, kì yij gøl wøn, ya köbba yij gøl wøn kì kenyani, kì kwøb rem. Gïn-a áyïe wang-a Jwøk kì kenyani. Ba kinni, yöö men-a nyi muuj yi gøl wøn ki rem. Nyi muuj gen kì nying-a kääl mal, a yøl nyiedh adö. Menani ba yöö mi rem. O kì kenyani, ba bøl keny-a akwër a cwäji mi nyimi wøn, kì bøl kenyani, ben bøl keny-a mëggi wëyani. Kì bøl kenyani, bene bøl keny-a kääl nyelani. Nyel-a yaj nyimi wø menani. O kääl, o jwøk men-a kwaj kì yij gøl wø kì kenyani. O göggi ba jwøk gø thyew. Ama ámuuj ko nyøg. En nëngi jwøk gølani. Gøl nyimi, gøl cigøn. A yøl nyimi wøn. Kì kenyani, nyelani átwöj ki wëy me nud kì yij kal. O nyaanani átwöj ki wëy møgani kì yij nywøl mee. Kì kwøb rem. Menani ba gïï piny me nud kì yethi kääl mø bän. De wa atyëng-a áyïëy Yëso Krïstø wë. Ba kinni rem kedi me dwadd odëëm piny kì cinge bøgøn. Keløg da gïï piny me dhal wa. Gïjø men nuti yie ba kwäj jwøk. O bene gïjø men ni en a wiy yan o ya bïa o ya kwäja ki yïn kì keny. Kipe kinni da ji me nud kì kel wun anan ge ba käl. Ba kinni ácöl-a dhanhø ma árum-a ki thøø, nying dhanhø ma árum-a ki thøø en a wëggi. O kipe kinni nying ni mëggi, nying dhanhø ma árum-a ki thøø. Nuti wädhi muuj yöw. Ba kinni kej gø ca kïdhi ba lidh. O keny-a áyodi, ákwër, ákïbbi cingi wëy møgani. Menani ba gïï piny, men-a be gø bëën-a thyew kinni, o yïn, ya kwäja jwøk ki beri. O ka kwäja jwøk ki beri kì yij møgani, ya kwäja a yiji ngänyi wøw, ki gïjø men-a gwøg gø jwøk. Kì yij kwäj menani. Yëso Krïstø wë, en a ba nyudhi. En a ba nyudhi e Yëso Krïstø wë. Ka bëën yan kì yij kwøbbi kwäjji kenyani. Men-a be gø kwäjji ya kì keny. Cäng ákyel, da nya nyal thïn megø. Nying møg-a mëggi, ba nying kwäyyi gøn. Ka nya nyal thïn menani, ámaggi rwäm dël me teg. Ka gwed ød yath. Ka ya gøjji wøng gøn. Kì wëynø. Kì wär. A gøjjan wøng nyawthin menani. Ba nya nyal jal. Ba kinni mal jwøk. Kwara anan ca ngwøg ki rem. De døm wøn, rëbø ki wøn, kì kwäjji ki bër gøn. Keny-a ceg yan, ka cyëggi wën, ka ceg-a ki kwäj ki jwøk. Keny-a ceg-a kwäj ki jwøk, gïjø men-a áköbbi ya yi jwøk, ba kinni, menani ba wëy, en a dhur rem wøg kì nyanyalani. O wëy menani ábï kì bang nying møg-a mëggi nyanyalani, nying kwäyyi gøn. Ba kinni kwäyyi gøn, keny-a bëëde thïn, árang yi cingi wëy menani. Áyang yi ru nyanyalani anan. Jal-a nying gø ámuuj. Keny-a bëëde thïn, e pär ki nyanyalani. Ba kinni áyang yi orang me teg car. O anan, nying gøn, en a wëggi nyal thïn men. Bøl keny-a áwänhøn nyalani kì wun-a árang-a jalani, yøl kwäy menani. Wëy ni lunyi bëën, be gwøg gïn-a ágøggi gen kì kwäy nyanyal, jal-a nying gøn ámuuj. De ba kinni gïn-a gwøg yïn, cedi wëyani. Ya ceg yi cyed ki wëy møgani. Wëy wiy othini o ngugø wäg. Ya ceg yi cyed kì ri nyingi Jesus. Ka rumma ki cyed. Apwøje jwøk. Yan gïn ógwëj-a wën mwøl. Gïn ógwëj-a wën këëd. Da kì mwøl. Agwøj kì ya ki wënø. Kinni wø gøny kal. Pwøj ba mø jwøk. Menani ba rem. Bene orang. Ya dwa yï köbb kinni kì bøli kenyani, wa kedhe be kwäj. Da ji anan me wädhi gen árëny. Me wädhi gen ri ji. O kì yï cøl. Ka di da me wïj raj, me wïj gøn mum, me wïj gøn pödh, me ci myël. Gïjø men-a nyi gwøg gen. Ba kinni ge nyi ca kedhi yi ur ni, o gø ngädi gen ki rem. De kì bøli kenyani, ya dwa kinni yï rëbø ki yan kì yij kwäj menani. Ka köbbi yïn kinni ka amin kì yij kwäj menani. Yï wang-a kinni gïn men-a be ákwäjjan. Ba yïëy yi. O Jwøk men-a köbbi kì amin. Jwøngni, o lïd yïn. Wa kedhe be kwäj. Wuö. Yan ya cïbe nyaai men. Mødi cingi. Wuö, arumø yïn ki lwøgø ki remi, men-a dëmø kì wädhi na árïw, kì yij cwødhø mi gøn. De anan da gïj mø dwaddi ni gø gwøg gen. O gïj menani, ba kinni o ji kääl wäg kì cingi di männ. Wuö, yieb wangøn kì gïj men-a be gø kwäjji en. O kwäj en ying yi ngäny wøw. O nyäg ki leny menani e ying yi ngäny wøw. Wun a wëy møg-a cwöddi ki rem, ki yïëdhi møg-a cwöd, a cwöddi wun ki rem ken anan. Kì yïëji møg-a cwöddi wun. Ya ca wu köbbi kinni wu cwödd-a yïëji mø köj wun. Ji møgani ge rumø ki ngewø ki rem Yëso Krïstø wë. Ya ca wu köbbi kì bøli kenyani. Kwany-a jammì wun. Kwany-a rumø wun. Ka wu kedhi wun wäg kì yethi käl gen. Kì yethi rumø gen. Kì yethi dël gen. Kì ri nyingi Yëso Krïstø wë kedhi wäg. Kì bøli kenyani, käl møgani ge rumø ngewø yi Yëso ki rem møgøn. Bong-a ákyel kì yethi käl møgani këëd, me yïu di tegø kì ri gen. De ya köbbi wun kinni kedhi wäg. Wun a kööbø anan. Kinni wu mø ngädø ki jammì. O wu kööb kinni magi wu mø ngädø ki jammì ji møgani ba møg wun. Ya ca wu köbbi kinni wu ca pyed. Kedhi wun wäg kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Käl menani, nywøl møg-a ying käl kenyani, ge ba møgí Yëso Krïstø wë. Yïu bong tegø kì kömi nywøl møgani. Yïu bong tegø kì kömi gølani. Gølani bong kwøø me ba mi yï wun me ying cwag tyëng gølani me pirø gen ki rem. Kì ri nyingi Yëso. Kedhi wun wäg. Kedhi wun wäg kì yethi rumø gen. Kedhi wäg kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Yïn a wëyi kwër. Bene yïn a ba jang gølani. Bene yïn a ba kurri mi käl menani. Bene yïn a ba jal pwönyi mi käl menani. Bene yïn a ba wïy mi käl menani. Bï be jyääg. Yï kedi, yïn a wëyi kwër. Kì yi käl menani. Kì yi nywøl møgani. Kì yi wäd møgani. Kì yi wëggi møgani. Kì yi mëggi møgani. Ya cwöli yïn e käl menani. Bï be jyääg. Ji møg-a nuddi da rem mø dwaddi kì yï gen anan. Yïn a wëy kwër ya kwäjji kinni ju gen. Yeb nying gen. Kinni dhanhø men-a gïj men-a cud kere men ba wëy a lojø. O wëy loj menani árumø ki tyamø. Yi Yëso kì wädhi árïw. Bong tegø mi gø kedi. Keløg da rem mø dëmø ki ber nying dyër, ba rem Yëso. Bong rem mø dwaddi kedi kinni odëmø ki nying dyër. Kipe kinni rem men-a ádëmø ki nying dyër ba ákyel. Ba rem Yëso Krïstø wë. Rem men-a ádëmø kipe kinni obøl ji gømmen. Bong rem kedi me dwaddi kinni odëmø obøl ji gømmen. Kipe kinni rem Yëso kedi en a dëmø. Ki beri ji, o ji gømmen. Yï bong tegø kedi me cwöddi wun ki rem mø kedi. Rem nywøl, rem wäd, rem wëg, rem kwey, rem mëgg mø noddu kedi. Bøgøn, ya ca wu köbbi kinni kedhi wäg. Kedhi wäg. Kì ri nying Yëso Krïstø wë. Ba pwöj en a döggi yïn. Yïn a yïëdi. Men-a ákööbø kinni, kølli wu gøny yi nya dhanhø, wu óbëëd e wu ba gøny. Ya kwäj wuö wïya kì bøli keny kedi. Ki beri ji møg-a ácïng gen ádëmø yi rem kì kuj wøw mi gen. Ama wëy møgani ágöög-a gødi köng. Ágöög-a gødi köng. Rem-a cwøl en kì cing ji. E ying e göög e ca e ke kan kì ngädhi köng. Wuö wïya, men ba bøli keny-a yieb nying nywøli møgani. O wëy men-a pïr gen, yud gen, kinni bene ngäd mänhø mi gen. Ama ca mun gen ki tør. Ama ca gen ki kel. Ama ca gen ki ngal. Wuö, ya kwäjjø kinni yieb nying gen, ka jug gen. Jug gen yi yij öör men-a ákøl gen yi wëy ni en. Ge køl yi öör ni ki nying kwöng. Jug gen. Yïn a Yëso Krïstø wë. Jug gen, jug dyëgi. Jug dyëgi. Møg-a dwa kïdhi be ngal. E ngan-a ákømø yïn kinni gwøg gøn ceth. Áwuön e ca näg. E gwøg ba gwøg näg. Jug møgani, jug ge cing gøn. Jug gen, Yëso Krïstø wë. Ji møg-a dwaddi nägø ki nying köng. Ji møg-a dwaddi näg ki nying piny. E ba rem ge dwaddi dëm. Wuö wïya, jug gen. Yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. Kì bøli kenyani, wa kedhi be kwäj. Wa kedhi be kwäj kì bøli kenyani ki beri pödhe. Beri pödhe. Ya köbb-a tïni kinni yöö kì kelli yïëth møg-a nyi cwøl rem yi cøl yi wëy møgani ba cwïl men-a nyi gwøg gen. Cwïl menani käng-a bëëde e käl møgani nu rep. Keløg yi gø yod gen, yi gø cu nägø yï gen. Cäng ákyel. Da nyel me ba onwäa, ba zamil mia, ba mubashir. Ápyëj yan. Ya wun. Kì yï wun, keløg da dhanhø ma nägi dhanhø, wen kuj kinni da dhanhø ma näg gen, wen ngäny wöw kinni da dhanhø ma näg gen. Ángø nyi gwøg gen? Ángø nyi gwøg ki ber gøn? Gïn-a ákwøbbi nyi nyalani ba kinni, dhanhø men-a nägi dhanhø yï gen. Gïn-a nyi gwøg ba kinni dhanhø menani nyi ca bëën. Otyëng døng köbb en, otyëng kal köbb en kinni da dhanhø ma näg gen. Ka rum en, otyëng døng møgani, o yi ge göög gen. Ge ca kän ki onywøg. Onywøg menani ngal, yi orem gø lög. E ba lamø yï gen. Orem menani, mëggi dhanhø menani gø madh en. E menani bene yöö men-a nyi gwøg gen, a nyi jog a thøø. Kinni dhanhø menani, rem menani ko ceth bangø kedi, ko yïng bangø kedi, onägø rem menani. Wun a nyi mia. Wun a ji møg-a kwäj. Jur bënn møg-a nudd kì pödhe. Anenø yïn kinni jur áke kömi jurni, jur áke kömi jurni. O jur keri gen ge ca yïge kinni. Ba rem en a dwaddi cing gen. O rumø rem menni ki dëëm. Ogo orem adëm odøge cwöddi ki rem mø kët. Kì bang menani, ya dwaddi kinni oyï ribø ki yan kì yij kwäjji kenyani. Kinni rem ba nywaa en. Piny men-a mulo rem en. Piny men-a nuti muuj-a Jwøk kipe kinni orem mulo kì yij gøn. Rem-a dhanhø men dwaddi omul, ba nywaa gen. Wëy møg-a mädhø ki rem, ba nywaa gen. Wuö Jisøs, jur obëën møg-a pödh men. Yï ngany wøw ki köngø møg gen. Oyï ngany wøw ki rem men-a ayïngø kì bang gen. Oyï ngany wøw ki wëy møg-a cwöddi ki remmø kì yï gen. Da men oyiel gen. Bene yïn yï kedi yïn a yiedi. Kì bang menani ya kwäj kì bøli kenyani. Yïn a Jisøs, ya kwäjjø ki ber rem møg-a dwaddi kì yï ji en. Jug, jug ji møgani. Yiel gen, yiel gen kì cingi köngø møg gen. Yiel ji møgani kì cingi köngani. Köngø møg-a cwøl remmø yï gen. Ka wuö løg nying gen wäthi aru. Kipe kinni remi men-a ádëëmø kì wäthi aru, rem ni kedi gøn, en a ádëëmø ki ber dhanhø. Wuö Yëso Krïstø wë. Yieb nying gen ka jug gen. Yieb nying gen ka ge jug yïn. Ka gøny gen kì yij thøøl møg-a twöj gen. Yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. Kì bøli kenyani, wa kedhi be kwäjji ki ber ji møg-a nyi gërø ki käl. Käng-a bëëd e kal nu ceg ki keej gøn, ka en dwaddi kinni ongäd e gïï piny. Ji møg-a nyi gërø ki käl, käng-a bëëd nu ceg ki gïï, dwaddi ngal ki gïï piny mødø. Ji møg-a nyi ngëw ki yïädhø, a nyi ngëw, nyi yïd ki gïï piny mø gwøg mø døøj, mø yud en, ka e köög kì dwaddi ngal ki gïï piny, mø yïg odem. Wa cagg e kwäjji ber jini. Bong rem mø dwaddi yï, keløg yï ngëw ki yey. Bong rem mø dwaddi kì yï, keløg yï gërø ki kal. Bong rem mø dwaddi yï, keløg da kal mø caggi ki gër. Rem mø dwaddi yï bøgøn. Cäng ákyel kì Juba keny, nyel me ba wa wänya, ya köbb en kinni, mäd Jwøk, køny yan ki kur gwøg men-a gwøg ogøl a en. Tyel kal akony. Ka kïddi kääl, ka kïddi yethi ka akony. Ka bïm gwøg. Keny-a cägi jøgni ki dwa cägi gër. Ki men-a ba thub, jøgni oköög kinni ge dwa dyel. E ge dwa dyel me dyel mi kal dwaddi gen. Aköbbe gen, ya dyel mi ngø? E ba dyel mi awarøth. E awarøth ji møg-a bur ge gër. Ya kwøb mø gen, me ba kwøb me ba døji. Nënni ji thyew, ya awarøth. Ya de keløg ba awarøth. Cam wun ceg-a cam yï wun e awarøth. Awarøth møni ba yïng. Ge oköög kinni, bene gïn-a nyi gwøg. Wø dwaddi dyel. Wøn, wø dwaddi dyel. Kal menani path mi. Keløg yï ba jal Abraham, walà yï ba jal ør jwøngø. Wøn, wø dwaddi dyel. Köbbi jal kal menani kì wø dwaddi dyel mi wøn. Kì kenyani, bene gïn-a köbbi yan. Köbbi ni källi yan, ge mëgg-a jal kal. Kinni jøg-a gër kal, ge oköög ni e ge dwa dyel. Dyel mi gen. Nyelani oköög kinni døøj. Dyel mi gø muuj en. Yan gïn-a ágwøg yan ya cägi kwäjji Jwøk. Kinni rem me dëëmø kì keny-a di yan en bøgøn. Á ngø ácwöb? Ngïny-a muuj nyelani, ámëggi jal dwøng mi gen. Yagani. Ge käl, ge taay, men-a kïdhi kun, men-a kïdhi bøggi kun, men-a kïdhi bøggi kun. Gïti keny-a áthum gwøg. Bong rem-a dëëm kal. Kipe kinni, gïni kyer yan. Ya dwaddi kinni, oyï kwäjji ki yan kì bøl kenyani, ki bëri ji møg-a yïëy ki rumani, dyel nu cam gen, pädhi kinni oked. Da kal ma ábëëd yan yi Jebel, ya 2015. Jal ma ba jeran, yie da áköög ma ákääl-a kal kenyani. Ama ágøl ni ba ágøl waar gen. Áköög meni be ba áköög me nyan. Kì mwøl, nyel mëgg-a bï, Baba twöng en. Ka átwöng ba ya kì Baba yïb en. Áyud yan ókädø ki rem kì yij köör. Rem a kääl kì yij köör. Aköbbe yïn ya ba ngø kääl yi yïn? Kinni ba rem me dwaddi ki bi gääjji gïn-a, ya köög men-a ying yï kalan. Aköög ya yïn, døøg ki rem mi menani. Ya rem me bï kal kenyani, me gääjji áköög, áköög me ying kal. Gøl di yan bøgøn. Ácäng-a kal meni path mia. Ácäng-a kal meni ba gøl waar gen. Yïn kedh köbbi kinni nyanyel-a ying kal kenyani. Nyanyel ni kyëddi kinni bong rem me gääjji ya köngani. Gïn-a ákwøb yan ba kinni, keløg jalni óca kwøb kinni, ma ágølni ba ágøl waar gen. Ya bong gïj me böggi ya kì kenyani, kipe kinni, áköög menani ying-a buda. Buda meni ba kän ki rem, o rem gääjji ya köngani. Meni ni ba beny rem. Beny wa rem kì yij rum ji møg-a gër ki käl, kì ri nying Jesus. Wuö wiya. Rum møg, kì yij rum ji møg. Ya köbbi wun kinni kedhi wun. Käl møg-a ger gen, ger gen kì ri tegø mi Jwøk. Jammì møg-a áyod gen, áyod gen kì ri tegø mi Jwøk. Bong gïj me wiy yïn, oyï köbbi kinni ge piri yïn, ge köbbi yïn kinni göggi ki rem, kipe kinni yï göggi, kipe kinni yïëdhni ge göggi awadis, walà kälni köggi jammì rëjji me cwöbbi ber gen. Yï ca pyëth kì ri nying Yëso Krïstø wë, kedhi wäg kì yij rum gen. Kedhi wäg, bong rem me dëëmø kì cing gen, kinni teg kì ri nying Yëso ki nying käl. Bong rem me dëëmø kì cing gen, ki nying gyër men-a gyër gen. Bong rem me dëëmø ki nying yïädh møg-a yod gen, kì ri nying Yëso. Jammì gen, bong rem me cuggi ómëggi yïn, kipe kinni jammì ge ókor yïn. Møgani ba lwäng yï gwøg. Ge ba lwäng yï wuj. Ge ba lwäng yï wëny. Ya ca yï kyëddi kinni, kedhi wäg kì ri nying Yëso, kì yij rum gen. Wuö, ya kwäjjø kinni, wëy møg-a kän-a ki wär kì yethi pädhi gen. Wëy møgani, Wuö, kì bøl kenyani, cyëdi wäg kì yethi bëëd gen. Ka wiy käl ge møgani wëggi yïn. Ka wiy jammì ge møgani wëggi yïn. Wëy bëëd a yïn, a yï cwöd gen ki teg, men-a ókor jammì gen, men-a ókor käl gen, Wuö Yëso Krïstø wë. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi, kipe bøl kenyani. Men-a ámëggi yan, kinni wëy nywäg-a ki nyingi møg dicängtïn. Wëy wööd menani ókälø yïn, ókïdhi yïn pädhi ji møg-a dwaddi yïn yielø kì yij wööd menani, møg-a dwaddi yï yielø kì cing wëyani. Yïn a Yëso Krïstø wë. Amen. Wa árum kenyani, wø cingi yïddi kedi, menani ba liny. Wun árum ki ngew ki rem Yëso Krïstø wë. Gwøng-a ágwøg ya kì bøl kenyani ba liny, liny menani okääl mal kì yï bëëd mi yï Jwøk, ka yï onyäg, ka wëy møgani odhiri wäg. Wëy møgani odhiri wäg. Bong rem men-a muuj, men-a kwany-a cinggi kedi wëy loj. Bong dyel men-a muuj yïn. Bong dhyang men-a muuj yïn. Bong rem men-a cwøl yï kedi ka kwany-a yï. Bong gïï piny me ba gïï rem men-a muuj yïn. Kì ri nying Yëso Krïstø wë. Kene gak. Wuor men-a tïn en dø dwøg en. Yugo gum ki wuor men-a døj. Bashar, shukran. Gïdhi Jwøk bëëd ki wun. Amen.